Cjant 16. Rivât zà i eri indulà ch'a murmurava l'aga ch'a colava tal altri circul, propit come un vespâr ch'al sbrusinava, cuant che tre ombris jodût al veva il me vûl vignî four da un scjap ch'al passava sot di chê dura ploia ch'a no bat mai mancul. Viers nô a vigniva una e a sigava: «Fermiti, tu, che dal vistît ti someis un che dal nustri pour paîs al riva.» Pour me, se plais ch'a vevin parfin ta li seis, novis e vecis, da flamis causadis. E incjamò mâl i mi sint al pensâlis. Si veva fermât il mestri a li sôs sigadis, viers me voltât si veva e dita: «Speta, a scju chi bisugna usâghi cortesiis, e s'a nol fos par chel fouc ch'al saeta, ch'a è natura dal post, jo i disarès che miei a è par te che par lou di fâ svelta.» E sint nô lì fers, di nouf tacât a vevin chei puarets il vers antîc, e cuant ch'a erin da nô rivâts, chei tre na roda a vevin fat di se stes. Com ch'a fan i campions, nûts e sudâts, cuant ch'a studiein come otegni vantagjo prin che a batisi a vegnin impegnâts, cussì, zirant ognidun in sù e in jù, mi vuardava, cussì che par na banda il cuel si stuarzeva, ma il piè no ghi zeva davou. «E se il mâl di stu post mol, ma tant crudêl, dispiet a mi fa e al nustri preâ», al veva un tacât, «e al brusamint da la piel, ch'a possi la nustra fama al to spirt pleâ par dîsini cui che ti sos, che cui piè vîfs ognun a ti jot cussì sigûr l'infier freâ. Chistu, che li sô tracis i miei piè a pestin restîfs, e che dut nût e spelât al è in strada, grant al è stât pi di chel che crodi t'intîfs. Nevout al è stât da la buna Gualdrada. A si clamava Guido Guerra, e in vita tant fat al veva cul cjâf e cu la spada. L'altri, davou di me, il savalon al pesta. Lui al è Teghiar Aldobrant, e la sô vous tal mont a sarès da godi e basta. E jo, i soi mitût cun lou ta sta crous, i eri Jacu Rusticus, e tenti di mins ben viert, la me femina dât mi veva ducju i malans.» Se jo i fos stât in da chê duta e di fouc cuiert, nenfra di lou di sot i mi sarès butât, e il me siôr al varès sufrît, chel al è cert. Ma parsè ch'io mi sarès cuet e brusât, la poura vinsût a veva la me buna voia che d'imbrassâju mi veva ingolosât. I vevi alor tacât: «Dolou, no malissia, la vustra condizion dentri a mi à fissât, tant che tant ghi volarà par zî via, apena che stu me siôr mi à contât peraulis che par chês pensât i vevi che se ch'i seis cussì vi vevi pensât. Di là dai vustris i soi, e i scoltavi sempri l'opera vustra e i biei nons che cun tant gust i sintevi e contavi. L'amâr i lassi, e ai milus i vai che pronts prometûts mi son stâts dal me duca onest, ma jù 'ntal miès i ai prin da zî pai rivons.» «Ch'a condusi par tant timp cun chistu bon sest l'anima al to cuarp», lui dit al veva di nouf, «e dopo ch'a lusi pur la to fama cul rest. Ma dîs, se l'onest e bon vivi si mouf incjamò ta la nustra citât come na volta, o se zût al è il soreli e invessi a plouf, che Guglielmo Borsei, ch'a si lamenta cun nô da puc e al è là cui compagns, assai cul so disi a ni tormenta.» «La zent nova e ducju chei so guadagns e vissis a son a dismisura generâts, Firenze, in te, cussì che za ti sints li plais.» Cussì i ai sigât, cun musa e vui alsâts, e i tre, che capît a vevin chistu come risposta, vuardâts si erin come davant dal vêr pipinotâts. «Se ch'altri voltis cussì puc ti costa», a vevin rispundût, «il sodisfâ ducjus, beât tu se cussì ti possis parlâ a pusta. Cussì, se ti scjampis da scju poscj tant bruts e a jodi ti tornis li bielis stelis e disi ti podarâs "i sin zûts", fa che di nu a la zent ti parlis.» A stu punt rot a vevin la roda e al scjampâ alis a parevin li gjambis sôs snelis. Un fros d'erba i no varès podût gjavâ prima che cussì svelts sparîts a fossin. Alora il mestri il troi just volût al veva cjapâ. I eri zût devou e puc indevant i erin che za i sintevin il rumou da l'aga, che al parlâ apena i si sintevin. Come chel flum che pur sempri al vaga ben prin dal Monviso viers il levant, a sinistra dal Apenin, fasint na riga che si clama Aga Cuieta in su, tant prin che jù a val al zedi intal bas liet e a Forlì cun chel non nol va pi indevant, ulà al rimbomba insima di San Benedet da l'Alp par colâ inta na cascata che a fa la part di pi di mil a si met. Cussì, in front di na riva dut rota, sintût i vevin il fracàs di chê aga tinzuda che eco alor rumou e orela in lota. Jo i vevi intor na cuarda rodolada e cun ic i vevi pi voltis pensât la lonsa di cjapâ da la piel macjada. Dopo vei dut chel torzeamint molât, come che il duce mi veva comandât, data ghi la vevi ta un grop dut invilussât. Alor lui si veva voltât viers il destri lât e un biel puc pi lontan da la sponda stu arneis al veva in stu profont cassât. «E pur alc di nouf al à propi da dâ», i mi disevi a me stes, «al nouf sen che il mestri cul voli al zarà a secondâ.» Ahi, cuant ai omins stâ atents a ghi conven, vissin di chei che no jodin doma l'opera, ma jodi a volin se che il pensei riten. E mi veva dit: «Adès, chi su, al vegnarà chel ch'i speti e che il to pensei insumiea. A è alora miei che a te a si fedi mostrâ.» Sempri a chel vêr ch'al à musa di busia l'om l'à da tegnisi pi che al pol dal disi, parché busiâr a no zedi a someâ. Ma pai vers di sta comedia, chistu i no pol tasi, i ti zuri, cjâr letou, che lou a no zaran par tant timp a lusi, se jodût no ai par l'aiar plen di dolou vignî nodant na figura in su, che a deva maravea al cou sigûr. Cussì come che al torna in su chel che a va jù a molâ l'ancora che a s'ingropa o ta un scoi o altri che il mar al siera su, e in su al torna cun gran colp di talpa.